¿La are b'a wa', qatz ta are ujolom nuqaw, kenuwilo, kenutzu'u, kenumuqu? ¿La man urokikam keje ta b'anel, tzaqtasanel chi rech wa' ub'aqil nuwi', ub'aqil nujolom, k'otom ta chirij, k'otom ta chwach, ta chi ri' kaj upaqom chi nujuyub'al, chi nuta'ajal, tzaqtatzib'aj ta re luk'ok'ol peq, uk'ok'ol kako, kumal wal, kumal ta nuk'ajol, chi nujuyub'al, chi nuta'ajal? Kecha' ta wal, kecha' ta nuk'ajol. Are ujolom qamam, qaqaw, kecha' ta wal, kecha' ta nuk'ajol, k'uxtab'al ta we kuma wal, nuk'ajol. Ajaw Ojob' Toj, keyuxb'itaj ta b'a la chiwach kaj, chiwach ulew, ka'ocho chi b'a ri' nutzij chi chi' la, chiya'a ta b'a ri' chwe ri 260 q'ij, ri 260 aq'ab', miche pixb'aj ta chi na uloq uwach la nujuyub'al, uwach la nutaq'ajal, uwi ri' xinb'in wi, xinsilab' wi, chi kaj pa, chi kaj xukutal, chi wi nutzu'nik, nukajlenik. Aj karoq b'a la kaj, aj karoq b'a la ulew, we qatz waral in kamel, in sachel, waral chi uxmut kaj, chi uxmut ulew. Are k'ut chinwachlab'ej la k'ut, la tz'ikin, la xojkam chi utza'm che', ixim che', chi rech utzuqunik la recha', la uk'uxun, waral chi uxmut kaj, chi uxmut ulew. Ix b'a la ri koj, ix b'a la ri b'alam, ix peta b'a la, chib'ana b'a ri ichak, chib'ana b'a ri ipatan, chib'ana b'a ri iwe', ma k'u qatz jumer wachil kiniwirwitzaj ta k'ut, rumal xa xinnab'e wi chi nupetik chi nujuyub'al, chi nuta'ajal. Keje' kaj, ulew ta chik'oji' iwuk', ix kot, ix b'alam.